Ɛlɛba, mɔti, mɔɔ wɔ ɛkɛ ne la. Aha, mɔɔ wɔ ɛkɛ ne la. Oh, you know what time? No motherfucker, oh, I say it. Allah. Consider barrel, but no motherfucker. Mɔti, kɛmɔ anee melɛka la, yɛ tumivolɛ King Kaku Aka, yɛnyia anyelielɛ kɛ ɔba na yeara yeakyekye ahunlanvolɛ nee menli mɔɔ bɛnlɛ bie la anwo mɔlɛ. Na bɛrale la, nzɔ bie yɛɛ ɛzi a? Yɛrale la, ninyɛne mɔ yɛvolɛ bɛ, bɛdabɛ mɔɔ bɛmaa bɛhɔ dedee bɛrale mɔɔ bɛse bɛfa bɛmaa yɛ la. Bɛzoa menli bɛbubu canopy bɛgua yɛ tuzu, bɛbubu yɛ mia mɔ, kɛkala yɛnde kpɔkɛ. Yɛgya kɛmɔ yɛananda nanda ngome o. Yɛgya kɛ yɛgua ati yɛnlea ɔ. Mɔti, ɔrale zɛhae la, ɔka, anee nwane a gyi zɛhae deɛ ne ati mɔɔ maa ye dumgbavolɛ mɔ bɛra bɛazɛkye zɔhane ninyɛne mɔ a? Awiane belemgbunli. Mɔti bɛnle, ɛnea yɛ maame mɔ bɛyɛ mgbanyima kɛkala, mɔɔ kɛkala ne, awie bie ɛnle ɛkɛ mɔɔ baboa bɛ wɔ ninyɛne ɛhye anwo. Na King Kaku Aka, ye adwenle yerale, mɔɔ yerale, yerale kɛ ɔba yeaboa Nzema, because ɛhɛlɛ biala ɔba make sure kɛ bɛnyia anyelielɛ, saa bie bɔbɔ tɛ ɔ muala bɛahɔ bɛanyia. Na debie ekyi bɔbɔ na ɔfa ɔkyekye ɛ rɛle a, anee ɛdawɔ noko ɛnwu ye kɛ o, amgba, Nzema ne mɔɔ yɛwɔ la, yɛlɛ mgbanyima mɔɔ bɛdwenle yɛ nwo. Na amuala bɛrale la, menli ne mɔ bie wɔ ɛkɛ ne a, bɛngulo kɛ bɛamaa Nzema ahɔ zolɛ. Mɔti, mekpɔ kɛ mefa mebiza bɛ. Asoo mɔɔ ɔlɛkɔ zolɛ wɔ Nzema la, bɛ nye die nwolɛ ɔ? Bɛmaa mekpɔkyɛ, bɛmaa yɛha. Bikyɛke, bikyɛke, mekpɔkyɛ bɛla. Ɔkpondɛ kɛ yɛwu. Kɛmɔ yɛ hu mɔ wu. Na yɛgua ɛkɛ yɛnyɛ gyima. Yɛɛ yɛnnyia ezukoa yɛndɔ aleɛ yɛnli. Alɔbɔlɛ nu ala mɔɔ yɛgua ɛkɛ na saa awie adɔfo ɛlɛba alo yɛ, yeamaa yɛ aleɛ yɛali, yeamaa yɛ nzule yɛanlo. Yɛɛ Awiane belemgbunli nee ɔ sa zo bɛse bɛngpondɛ zɔhane deɛ ne fee wɔ yɛ nu a. Mɔti ɛnee bɛkulo kɛ yɛdayɛ mɔɔ yɛwɔ Nzema ne ha mɔɔ yɛ hu mɔ wu la, bɛkulo kɛ yɛwu. Bɛkulo kɛ yɛwu. Bɛmaa yɛ ezukoa noko o. Saa yɛalɛ ɛhye mɔɔ bɛayɛ yɛ moalɛ la, yɛdayɛ yɛva yɛ adwenle yɛmaa. Amaa kenle bie saa yɛannyia aleɛ ne bɔbɔ na sɔ flɛ ye, ɔtɔ sɔ flɛ ye a, ɔbamaa yɛ aleɛ yɛali. Mɔti amaa yɛnriandi yɛdoa ye a. Yɛɛ yɛra mɔɔ bɛlɛbo yɛ bɛahu ye a.